Bueno. Kena. Nana, na nimitzonkamowi. Ah, ta tinoichpoka. Nihneki nimitzkuatzontapanas, nelnelia, nimitzkuatotonis. Nihneki xnechmakuitawili ne nokone. Yeka nimitzonkamowi. Pero kenikatza na nihmakuitlawis mokone, uan tla na nipiltenantziya? Kuitlawiliskia, es que no nihneki nitekitis, uan axweli nitekiti pampa ya moneki ya ma nihmakuitawi. Yeka nihneki nimitzonilis para ta xnechmakuitlawili nopa ompa chinanko, xikonpixto en lo que na nitekitis. Ay, noichpoka. Yeka na nimitziliyaya ika na xmonamikti. Ta ompa tiahki ne altepetl pampa titekititi. Axkana para tikonepiti, nama xtlachili, axweli titekiti pampa mitztzawilia nopa mokone. Nama ken tihneki tla na ma nihmakuitawi. San ta na san nipiltenantzi, ay weli nimoasaki, ay weli nimokuahkuawili. Kena nihmahtoka para nihnekiaya nitekitis. Pero, ay, miyak istoke ni telpokameh nika ni altepetl. Ay, kena xnechahwa, ya ompa nihneki nimitzkuatotonis. Ay, nanita, noichpoka. Yeka nika xwalikaya ken nihmakuitlawis, pero moneki titlanilis tomin tleka nikowis ileche, nikowis ne tlen tlakuahkuas, nika axtle tomin, na nohkia axweli nitechilteki, ay niweli nitetlahtzomia, ay nitlachia. Ay, nanita, noichpoka, kenke ken nopa tinemi? Xmakuitawi, nelnelia, nonana. Bueno, nonana, nohkia na nika nimitzonkamowi. Nama tlen ni 10 tlen ni mestli tlen mayo, axkana tinechitaki? Axkana welis nias nimitzpaxaloti ipan nama ni 10 de mayo. Axkana welis. Ni mokone no mitzchia. Wahkahki tikawako, no mitzchia, na no nimitzchia, san ke tinechkawiliko, ay kana tinechwalpaxalohtok. Miyak nihpia tekitl, nelnelia. Miyak nihpixtok tekitl nika, nelia nana nechtlapohpolwi, axkana welis nimitzitati. Onka tlaixpiyali, xnechitaki. San payo nimitzmakati se mowentli, nimitzwikilis tlen ta tihnekis, pero amantzi axkana welis nimechpaxaloti. Ax tlaki nimitztli, xnechwalikili tlaki, san nihneki xnechpaxaloki, xnechitaki kenikatza niistok nika uan ni mokone. Weyi no. Ah, weyi nopa okichpil. Nimechpaxaloti, amantzi nelnelia miyak tekitl tikpia, nechtlapohpolwi. San payo nimechitati, kuali xiistoka nonana, san ya ompa nimechonili. Uan nohkia axtechaxili ne totomin maski ome titekiti. Nikitas tla nimechontitlanilis siquiera se pilkentzi, ximotlakowika nopa, amantzi tekinelia axtle tomin, axtechaxili. Yeka xiistokaya, nechtlapohpolwi nana.